Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq gui-awr, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaqdzer ngaq-anr bi lar gar. Miqyaer-or, ngar deuq mqdiq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanr laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guihaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaqdzer ngaq-anr bi lar gar. Miqyaer-or, ngar deuq mqdiq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanr laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanr laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui Awqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer dzawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-awr dzawqluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer dzawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq, aqpiq aqbawr, aqda aqma, aqyawr aqmuiq, aqyuif aqcu pyeuf-eu aqdui Aqkaqyaq tiq ghaq tiq khanq-anr yajawr-eu khawf, tiq kaq tser kaq maqpyeuf ni, tser kaq tiq kaq taef-aer pyeuf-awr, nuima ghawqshif taf-euq lafkhoer, yawqghaq navluf-anr tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrsar dovluf-ur. Khofshuif lafkhoer yadaef urlaf-awr yajawr-eu yawqghaq navluf nuisar ofluf-ur. Khoeq-oer jawr-euq lof-aer khofshuif-anr khageuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq yaqnyiq zmq dawq heulof-aer jav mae. Khofshuif bala caeqlar nar, jawrlav lafjaq mqtav sarlaer caeq le mir-a. Jawrlav khaqlaer mqtav bordiq soq le mir-a. Aqdui yaqnyiq zanrsar bala caeq le mir-a. Yaqmiq baw-eu aqda ngoerbir dzeur, yaqyo baw-eu aqda uiryaq sheuq-eu tiq lar dovle mir-a laer aqcir gur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur lar ngae, aqdui Aqkaqyaq deuq-aq, khoftanr gartanr pardov nar, miqyaq sheuq oermr bar laer laqkhaq caer-eu aryamq mae. Arhu Aqkaqyaq-euq tiq yanr-aq, khofshuif maqdov le nar, yaqmiq smrmir maqir, yaqyo miqyaq maqsheuq-a. Yaerkhaq yaerghanr yamq-anr danqdzaq ir-eu yaqmiq-aq, jawryar shaqler-euq deuq mae. Arhu aqdui Aqkaqyaq deuq-aq, khofshuif dovle nar, pu jawryar par ir-eu lor. Maqngeur nar, aqcawq pu-anr paw ir-eu lor laer teulof-aer daefka jawrka lef-euq mae. Aqkaqyaq meuq maqbaw, mirkhanq maqbaw-eu mirnae, tiq pu tirpu-anr paw anr ir, tiq meuq tirmeuq-anr, tiq khanq tirkhanq-anr caev ur ir caev ur ir-aer jawr ir-eu laer teulof-aer taef-aer daefdzeur jawrdzeur laf-euq mae. Aerkhawf, nymq mr-euq sarkaq keuvle-eu-aq, danrtav paw khawf pu shuif daq ir tsov ir-eu laer maqpar janrnya mae. Aqjeq mirnae aernar, gawqjawq gawqdur paw maqaer, daema paw maqaer, yawqha-euq mirtsaq yawqha pyeuflar bawrlar jir-euq baqdanae, arhu arnan lof-aer maqpar caev nya. Heugar hawngae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, tiqnan-anr maqdur ni, tiqkhof-anr maqdur ni, tiqnan tiqjeq, tiqkhof tiqjeq-aer pyeuflar parlar-eu mae. Mqmir nanrma bala caeq-eu khawf parlar-awr, uqjeq uqyaer yaer-eu aryamq maqaer, yaer yamq-anr maqyaer, cof yamq-anr maqcof ni, mirkhanq khanqluq khanqsheu sheu-eu lof-aer, mirkhanq sarkaq khawf parlar shaw, daefjeq daefkawv khawf parlar shaw-awr, uqjeq jaqlaer myaqlar, mirluv luv luv-aer lavcawv-eu myaq duidui lar laer heulof-aer pyeuflar parlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer aqjeq mirnae pyeuflar parlar-eu nga laer sharnoeq haw ma lor. Pyeuflar parlar-eu jeq-anr siqmawf nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr guihaw sher. Heulof-aer yapyeuf yaparlar, yaluf yasher lar-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq baqdanae, tiqnan tiqjeq, nyiq nan nyiq jeq, tiqkhof tiqjeq, nyiq khof nyiq jeq laer teulof-aer yaparlar, yapyeuflar-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu maqshar noeq ni jawr-eu aryamq maqngeur-a. Iqnan mq byalar gar haw-awr tiqjeq-iq maqpyeuf nga-iq, nishawq mq par byalar gar haw-awr tiqjeq-iq maqpyeuf maqpar lar nga-iq laer taef-aer noeqnoeq-aer nuima huiqhuiq-aer pyurshuir taef-aer povpov-aer bawle yale ni taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer khanqlanr lanr-aer tiqghaq tirghaq-anr muir cae dzaq cae dzaq-aer, ngar aqyuif aqcu geufle laer cae cae-aer nuima baw, tsawrsaef nyoq deuv-eu lafkhoer taef-aer yawdaef daef-eu aryamq maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeq ganr hawsher. Khofshuif-anr uvler-euq khofdanq bae-eu lof-aer nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer noeqmawr haw-awr daefdav lef-eu lafkhoer mrdav shardav lef-awq. Khofshuif-anr daef urlef-eu lof-aer, khofdanq baelar-euq nan-anr nae danqbae-awr daefdav lef-eu gharduq dawqpaeq bae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer mrdav lef nar-aq, tsaq duidui mae. Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, mrpaq sarpaq jeq dawqtawvluf yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr nar tsaq mae. Miqyaer nawq-anr maq byaerdzae-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17-anr hawsher, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-eu tsawrhaq mae. Yawoer byov caev jir-awr yawshuif parlar-eu mae. Narhaq sher, nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, hawsher, ngar yawqjeq navluf-anr yawshuif janpar ma laer aer-eu mae. Ngeurmae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu lof-aer, mirtsaq heu mirhawr-eu mq dawqtawvluf tiqnan keuvlar ngae, miqdzaq nae keuqdzae jir-awr, dawqtawvluf yawshuif baepar jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Tiq Peqtruv yawhuiq 3 yawnyir 2, yawhuiq 3 yawnyir 2-anr nae hawsher, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yawmuiq yawshawr deuq nae arhu banae aertaq-euq dawq jav-eu mae. Dawq teudeuq-anr taqngaer. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr maeqluf-eu ghaqkhaer deuq, Miqyaer gar mr yaq deuq, saqlaq saqma deuq-anr ghoe-awr biftaq-euq dawq-anr aqdui maqya ngaer-a. Aqdui yawbae jeq siqpaq-aer ghae-eu-aq, heulof-aer mae. Arsaq saq-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-aer uqduq tanq-eu yanr-anr yaeqbawq saerlu-aer aerni gha-eu tsawrhaq deuq dovlar myaqlar mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, garma sheuqbanq-eu naef Saqdaq-eu ghaqkhaer deuq mae. Tsawrhaq teudeuq heulof-aer aer taef-a. Yeqsur nae aqyawf yaf ka le ma laer aertaq-euq dawq ma sar jar khoer, aqgar byov-ir jir taq. Nymq-mr keuvni aqyawf maqya ka le-euq beu taeq. Nymq-mr mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq deuq armyav zir, armyav saev, armyav jo shirbyov jir laf-euq nga. Nymq-mr keuvni mirtsaq bae ngae nan-anr nae, iqnan keuvni yawqjeq navluf maqpar lar-eu maqngeur nga lor laer aer taef-a. Tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq-eu dawq ngaeq-eu taefmae. Naef Saqdaq aqyawf taef-aer siqbuir lanma-anr maqshaq-ir mawf-eu baqdanae, cawq bimyaq larni tsawrhaqzaq-anr cawq sheu-eu mae. Teulof-aer maeqbanq sheuqbanq-eu tsawrhaq teudeuq-aq, naef Saqdaq-eu dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer, Miqyaer nae mrtaq sartaq-eu jeq-anr khawf ngaercaev mawf-eu mae. Miqyaer-euq dawq baqdanae mq javlar. Miqyaer-euq dawq baqdanae ircuf-anr nae mirtsaq dovlar-awr, ircuf baqdanae mirtsaq pyeuflar-euq garkhawf aqyawfmaf ngaercaev mawf-eu mae. Nawr-aq-euq zir-anr Miqyaer nae mirtsaq khoertav doeni ircuf bidanq pymq jir-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr lavluf lavsaer-euq garkawv yagaq-eu khawf maqguv-a. Teulof-aer pyeuflar-eu teu-aq, heuzir-anr jawr-eu deuq-anr toeqmaeq naeq-eu jeq pyeufmae. Tiqnan keuvlar ngae, mq khawr-eu mirkhanq dawqtawvluf miqdzaq nae keuqdzae-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq teudawq jeq mq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq aertaq ghaq-eu javmae. Jarlif lafkhoer aertaq ghaq-eu mae. Aerkhawf, aryamq maqkeuv lar ngaq siq. Aryamq-anr dawq-eu taefmae. Miqyaer dawq-anr maqnarhaq-eu deuq-or, Noraq-euq zir-anr ircuf nae bidanq saef jir-euq lof-aer, lavluf lavsaer gar yadaq mae. Tiqnan-aq, nawq-euq maeqshi, ngaq-euq maeqshi japyuq ni keuvle taef-a. Aqdui-euq ghawrmawr maqdaef keuv nyani yashir-euq khawf, ghawrmawr shir nga laer-aq, saflar maqshir ni daefluf-eu mirnae, tiqnan keuvlar ngae yatanq puq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf tiqpov paraer-eu heu-anr boftaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, aqdir jancoer-eu yawtsaq yawdawr dawq mae laer aer-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf tiqpov paraer-eu jir-euq ma. Ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, yawbae jeq khawf, arsaq saq-eu jeq khawf ngeur ma. Ircuf maef-eu tsawrhaq-anr ircuf ir byoe-awr nae dovle-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf ngar yawf ngaef-aer bidawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr-anr povmawr-awr noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ya-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mae. Pyur navmaqtser yaqsiq tsawrganr gardanr tsoeq-awr, suir navmaqtser arpoeq baw mae. Poeqdui dui-eu saer navmaqtser yaqsiq tsawrganr arpoeq khavjaeq-awr, tsawrhaqzaq maerjuir kharjuir-euq yawqjeq navluf yaqsiq tsawrganr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a. Yaqsiq tsawrganr-euq armar laf-anr zir baw zir ya-eu jeq anr-awr, yaqsiq tsawrganr-euq arcar laf-anr pyurshuir khawr-eu myavpyawq navmaer anr-eu mae. Yaqsiq tsawrganr khar ir gar laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq garma-anr nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Yaqsiq tsawrganr-anr khar tuvtaeq taq-eu deuq, daef-eu saflar arbawr-anr tuvtaeq taq-eu gar dur-awr, aqyawf-anr zifdan ni khar tuvtaeq taq-eu deuq-anr, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu tsawrhaq laer kur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr ghoe-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr bae-euq mae. Aqyawf-euq nuisiq nuiganr-anr ghoe-awr, mq-anr ciqcaq taq-euq mae. Aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr baqdanae lawrbaq yoerle-awr, mqdmr lafkhoer nae uqyaer ga dovle-eu mae. Teumirnae, uqyaer yaerle uqcar tsoflarni, yaerghanr dovle ni, jawrlav dovle ni janrnya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae. Tsawrhaqzaq bidaef bijawr-awr, bimr bidzaq bikhawf bidawr-awr yawdaef bidaef-eu khawf, Miqyaer tiq ghaq taef mae. Teumirnae, khofshuif yadaef urlaf-euq heu Miqyaer-anr khofdanq bae ngae nae khageuf-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan nae nar daq-awr nawq-anr ghoe-awr, nawq-anr jan-eu lafkhoer, jawryif-awr khofshuif lafkhoer mrpaq-aer ghae-eu deuq-anr laejae-awr mr davlef ma. Nawr-aq, ngaq-anr daefzir bif-awr bidaef bijawr naeqlaf-euq lafkhoer, yaqsiq nuisiq hawr-eu bawqle yale-eu jeq jaqlof dawrlof ni mr ya jaq khawf yadawr ni guiqlanq biflaf-eu ghaq nawr mae laer Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr-eu mae. Aqyawf-anr khageuf-awr, aqyawf nawq naeq-aer bijawr-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq naeq-aer maqkaq, ngar jawr urler ma laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr khofdanq baelar-eu naeq-aer nawq naeq-aer bijawr-awr, nawq-anr yawmuiq-aer bisheuq ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan nar, aqdui nae noeqtmq-awr mr-euq shar-euq jeq-aq, uqduq duq lar ngae-aq, yawqjeq navluf yawf ngaef mae. Pyur armyavni pov yataq-euq khawf, shir-awr nae pi-awr maqle nya-eu beu tawr. Shir ngae pi-awr le-awr mir-ov khanq-anr ymq nya lawnmr-aq, guiqlanq baw taef-a. Armyavni yawqha-euq ghawrmawr naeq-aer bidawv anrcaw ghae-euq khawf, aqyuif-eu jar taefmae. Teumirnae guiqlanq maqbaw-a. Yawqha Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, yawqha-euq pyur nae Miqyaer-euq gar mrtaq-euq lawnmr-aq, yawqha shirbyov khawf, yawqha-euq guiqlanq Miqyaer-euq maeqshi jav mae. Maqbyov ir-a. Nawr tiqpov par ghofdaef lar ngae, lafsawq ya-awr mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer nuisar of of-aer yadaef yajawr-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq nae kharmr kharshar-euq jeq dawqtawvluf-anr ngar shar sawr duq hawngae, ngar arnavni shaqshaq-aer mrjeur sharjeur yaf-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lawhawr ngaq laer ngar siqduq-eu ma. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer yawf ngaef mae. Nanrma heusiq-eu uqmov tiqjeq mrya shar yaq-euq maqbaw-a laer aer-eu mae. Heu-aq, byawq-eu mo-eu jeq-anr daef yaf-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, Miqyaer siqnya-awr hawpir luf mae. Uqcif paw yuf ngae maqaer, nanrghanr paw nawr gar mr ngae maqaer, hawpir naeqlaf mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 hawr-eu 17, 139 yawnyir 1 hawr-eu 17 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf siqluf mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dovlaf minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqjir taq-euq mae. Nawr ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Aqdui Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr aqyawf-euq gar mr nar, sarlaevni yadaef yajawr-awr bawle yale taef-a. Shir-eu mirkhanq-anr ir-eu lawrgawv yacaev taef-a. Aqdui Miqyaer-anr siqnya-awr ghoe-awr jan-eu jeq-aq, arpoeq yawr baw-eu mae. Heuzir daef ngae taef-aer maqngeurni, aqkar kayir yadaef-eu aryamq-anr keuvni arpoeq baw-eu mae. Maqbyov ir-a. Aerkhawf, Miqyaer gar mr-euq jeq maqngeur nar, guiqlanq maqbaw-a. Lafsawq maqya nya-a. Miqyaer-aq, yawqghaq navluf nae mr-euq jeq-anr haw-awr, myavpyawq huiqnyir maqtserni yawqghaq navluf nae mrtaq-euq gar haw-awr yarkhaq dar-eu mae. Teumirnae, cuif nuikhof nuima yawshuif par-awr, Miqyaer-euq gar mr davlef-awq de. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le, yamlawr tiqghaq-iq maqdawq naeqlar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamlawr dzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur-awr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq taeq can-eu ma. Tiqpov tiqnav, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoerle-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerle-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bif luf-eu mae. Ngaq nae shaqyaq-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawr nar ghaq byan lar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq baf-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khofni, maeqhu paw taev ler-eu ma. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngamaf can khawf-e. Yamq lawqjir ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, nuishar-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiqcaev can-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, taeqzar deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bif luf-eu mae. Ngaq nae shaqyaq-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.